Welcome back with me, Rinaldi Gilbert. Bale ulang deng kita, ma gengs, ma boy. Bagimana ngoni pe kabar? Semoga ngoni baik-baik saja. Jangan lupa untuk selalu stay safe, everybody. Sing a song of duda-duda di video kali ini, ya. Seperti biasa, kita bale ulang deng ngoni. Ya, demi menghibur Anda, ya, para biji-biji kawanua. Dan sesuai judul, ma gengs, ma boy, torang mau react dulu ini komedian, ya, pelawak Manado yang legendaris, ya, namanya adalah Amoy. Sapa yang nyanda kenal Amoy di sini? Semua pasti kenal pa Amoy. Kalau ngoni nyanda kenal pa Amoy, berarti ngoni bukan orang Manado butul-butul. Karena Amoy ini so sangat terkenal, ya, ma gengs, ma boy, dan tidak perlu berlama-lama, langsung jo torang mau react pa Amoy dulu, ya, ma gengs, ma boy. Langsung jo torang jump into it. Satu peta tawa sama Rijun. Jadi, Bang, kalau orang berobat ke Jakarta, panggil pa dia, eh, Bang? Iya. Itu Hamgopa, Hamgopa. Hamgopa. Mari dekat-dekat. Yang punya ilmu jangan ganggu saya. Ilmu saya untuk saya. Ilmu Bapak untuk Bapak. Tuh, tuh. Udah pake main. Iyo. Ah, nyanda dapa lia so kita. Jangan so kita kurang tarang. Jadi, Bang, Bang Amoy, jadi kalau dorang ke Jakarta, dia memang kasih berobat? Oh, itu tukang berobat. Oh, tukang berobat. Biasa main di Ampalima. Oh, iya. Hamgofa. Atau apa, Bang? Hamgofa. Hamgofa. Iya, Ham ke Gorofa. Sorry, Ham, sahing ini, tamang. Dia pesulap di Sulut beliau. Ya, biasa dulu dia pe tamang-tamang, "Ais," kan bajual obat. Yang punya so deng puti-puti, cira. Oh, iya. Minta orang bangomeli. "Ais, yang punya ilmu jangan ganggu saya deh. Ilmu Bapak untuk Bapak, nah ilmu saya untuk saya." Ais, hari ini saya datang di Manado, kemarin dulu saya di Makassar, 2 minggu lalu saya di Ujung Pandang. 3 minggu lalu saya di Jakarta. Dia so cumu samua ini. Cumu samua. Iya. Kemarin saya main di Monas deh. Eits, bantu penyakit orang kaya seperti kolesterol, jantung, ginjal, paru-paru. Itu saya bantu dan semua datang kepada saya. Eits. Hari ini saya datang di Manado. Saya mau bantu penyakit orang susah. Orang susah mo, eh? Iya. Karena saya masih turunan Raja Kalimantan. Jadi hari ini yang punya penyakit orang susah seperti kaskado, bisul palaka, ayang, maju. Maju. Penyakit orang susah, butul, butul. Penyakit susah ada, dang. Jadi, kalau waktu dia di Jakarta, penyakit orang kaya, eh? Orang kaya. Kolesterol, jantung, memang. Paru-paru. Paru-paru. Kau dapat keamanan. Orang susah deh. Apa contoh? Iyo, kalau doanya ada tu tentara, ancor dia. Yang paling ini. Orang susah dia bicara, orang susah kan deng orang kaya beda. Tuke saja kalau orang kaya, biar so saki. Kan orang kaya. Orang susah, biar cuma saki biasa, tuke biasa. Banyak bagi. Ada tu orang satu. Nah, gigi dia dua, kong dia pi pa dokter. No, nyanda doi, orang susah kasi. Dia bilang, "Dok, gigi palsu." "Oh iyo." Pasang dua, tak. Bagitu abis pasang, dok, dia tanya, "Barapa, Dok?" Dokter bilang, "1 juta setengah." Dia ambe kong dia kase doi palsu. Weh, dokter mangamu, "Eh, kiapa ngana kase doi palsu?" Dia bilang, "Ih, ngana pasang gigi apa ini? Gigi palsu. Ini musti bayar doi palsu." No, butul no, dia pasang kan tu gigi palsu, jadi musti kase deng doi palsu. Sama-sama palsu. Makanya ini hidup ini beking sadap. Ada corona deng nyanda, tetap beking sadap, toh? Betul. Mo tako deng corona, tetap mo mati. Nyanda mo tako, mati. Jadi iko himbauan pemerintah. Badiam di rumah. Kalau mo bajalang, bawa tu rumah, no? Aduh, kalau mo bajalang, bawa tu rumah. Kemarin tu cewek dang da corona-corona kong hamil. Dong tanya kong, "Kita pe cowok yang se hamil." "Ngana pe cowok ada barapa?" "Ampa." "Kong yang mana yang da se hamil?" "So lupa, da pake masker." Pas lupa da pake masker. Iya, tapi kalau ada cowok mandar pake masker, hati-hati. Bahaya itu. Betul. Corona. Itu lebih jago pake masker. Memang sekarang mancari so stengah mati. Karena memang corona. Tapi baru stengah mati. Kalo ngoni kaluar kong nya badengar, langsung mati. Jadi ngoni pilih jo, langsung mati atau stengah mati. Iya. Di rumah kita le so fugado, maitua le so. Kasian jo. Tau so mo ka mana ni dia. Bae Tarsius nyanda jaga pake masker. Pake. Pake. Lain nyanda ini no. Oh, ada makan kan? Ada makan. Jadi kalau ngoni baku dapa deng Tarsius dia jo, kong dong buka masker, nya lapar itu. Pake masker sudah. Jadi baku dapa. Kalau da buka masker, lapar itu. Selalu Amoy bilang nyanda usah malo-malo. Karena ngoni ini pengayom masyarakat, jaga masyarakat. Kalo lapar, datang-datang kamari. Biar tiap malam ngoni datang na makan nasi kuning, nyanda apa-apa. Nanti kita mo ganti nasi kuning Tarsius. Nah, kong kita lapar, kita yang telepon ka ngoni. Ada nanti baku sedu. Cuma baku sedu. Iyo, Amoy pe acara lama itu cuma bagus saja, iyo toh? Polisi le, kasiang. Dunia ini mo jadi apa, toh? Makase banya buat polisi yang so jaga di Bitung khususnya, e. Jadi orang-orang biasa mabo bajalang ka sana kamari bawa sajam, skarang so nyanda. Skarang dorang so jang pake helm, toh? Baru bilang, bisa nggak lewat? Terus tu. Baru bilang. Cerita ni Alo. Alo pe om, iyo. Pe om Ungke, Ungke dari Sange. Dia telepon, "Lo, Ungke mo ka ini dulu, ka Manado. Mo kase lia Ungke pe motor, kalo lari, nya pernah kala, sampe pok-pok lewat." Oh, iya. Pok-pok dia lewat. Lewat. Bawa ka Manado, pi sampe di sini, Alo lia, "Ih, kok pa bagus na pe motor." "Oh, laju ini, bu, dapa tako dia lari." Nonton tes ka Bitung, ka Bitung. Jadi dari Manado ka Bitung, jam 10 malam. Ya, wah, memang laju. Alo di balakang na bapolo pa Ungke toto fore, e. Dia lewat samua tu da parkir. Pe sampe di bypass, di sementara lari, beh, kong Ninja lewat. Alo bilang, "Ke, Ninja." Alo bilang, "Ngana babadiam jo." Oh, iya. Iyo. 10 menit, Satria lewat. "Ke, Satria." "Oh, ngana babadiam jo, nanta lambung pa dorang." Kase lari turus, pa, pas di jalang tere skali itu di bypass, lampu dua kamari. Ungke bilang, "Lo, kiapa? Satria dengan Ninja ini da kamari, yang lia ta maso tenga, e." Dia maso tenga. Konten. Oh, 40 hari ini hari. Sama 40 hari di hari. Alo deh. Dia bilang dong buat tadi ini, nanta maso tenga, e. Ta maso tenga. Allahu Akbar. Sampe 40 hari itu di hari ya. Tender da isi, no baru ka sana. Aduh. Sama deng ni oma, kasiang dia pe cucu 3 tahun. 3 tahun, e. Cucu di kota, pas tiap tahun datang pa oma deng opa. Di ka Tomohon. Ka Tomohon. Iyo, daerah Minahasa. Di sampe di sana, puh, ni cucu tidor deng oma. Jam 2 malam, ni cucu rasa pipis. Cucu parampuang, "Oma, pipis, pipis." Terus. Oma bilang, "Mari jo, dek, pipis." Bawa. No kan so jam 2, sunyi. Kong ni adek pipis. Ini minta maaf, cuma cerita. Oh, adek pipis. Shh, adek parampuang. Shh. Sudah, abis dia pipis, oma baku iko, kong oma pipis. Shh. Ih, ini adek kage, adek parampuang bilang, "Ih, Oma." "Kiapa, dek?" "Kiapa adek da pipis babunyi palang? Oma da pipis babunyi kuat." Oma bilang, "Shh, babadiam ngana." "Kiapa, Oma?" "Tanya pa opa, soalnya opa yang se rusak oma pe speaker." Opa tatawa samua ini yang tukang se rusak speaker ini. Jadi bagini, mudah-mudahan baku dapa ulang. Tiap malam dua cerita patah kita. Habis materi. Bukan materi itu, nasi kuning memang. Nah, ini bagus, depe pikiran capat bakara. Betul. Ini Kota Manado so mulai rame. Ini sekarang Amoy ada berada di taman makam, taman makam. Apa dah? TKB. Taman Kesatuan Bangsa. Apa, kok? Yang ada pegang pedang dang. Nah, itu dia. Dorang pe dotu-dotu dorang bilang. TKB kong dibilang taman makam. Orang, aduh, kita prop ini. Yo, dorang batogor, kage dorang baru ini lia setang. Ya, mungkin begitu juga, my gengs, my boy, kita pe react tentang Amoy ya. Dan ya seperti biasa lucu-lucu ya. Kalau bukan lucu berarti bukan Amoy. Dan nantikan video-video berikutnya ya, my gengs, my boy. See you in the next video. Jangan lupa untuk selalu stay safe. Everybody sing a song of duda duda. Dadah.